May kơi yun camera kơ bi ta đăng. Ơ, may thưa, nè, may thưa, hăn ta tia nhớ yun may. Ăn kiên yun chăng, bố thưa chăng một. Bạch tao mà. He hăn la yôk kơ lẽ ndrel, ngih brah mông mi ta. Trong ăp ta. Trong itu. Trong kơ đĭng. Kơ trong kơ đĭng. Nau ya tông si ya ta bir ma preh ta hăn ti sa la huk ta. Nau khay jêt bar ngai na, khay jêt ngoai na, rŏng na si. Khay tơk lah. Khay tơk, khay chăt na si, ma khay phan. Khay pok. Rŏng chăt na kra. Bri Prăng.